काय सोरी मेती, मारे जारा पड़ई दे, दिवारी की साफ सफाई करनी घर की ने बैठी तू तो काय, हैं? भाई, तू पाड़्या कर जारा, मु तो नी पड़ई री, करया कर दिवारी की साफ सफाई। मारो 3 महीना बाद मांडो है मारो तो, और हाथ ने मुंडो ने सब खराब वीजा ने धुरा ती ने, नी पड़ई री मु तो। काय सोरी, मांडो तो हाल 3-4 महीना पड़्या है, अबे ही ती लाड़ी होने आई तू। साफ सफाई करा। या दिवारी आई है, साफ सफाई करनी ने, कसरा जमी रा ने, जारा जमी रा ने, खुणिया खुणिया में तो धूरो भरी ने पड़्यो ने। मु एकली करूँगा क्या इतरा बड़ा मकान की साफ सफाई? अरे बाई, थोड़ी लिपण ने के कोनी, आको दन मोबाइल चलावे हो, अने के साफ सफाई करवा की। मु तो नी कर री। का रे लिपण, कई मोबाइल में आका फोड़ रह्यो का रे? मारे हंडे दिवारी की साफ सफाई ने जारा पड़ई दे कोनी का रे? का रे सोरा, नी हुणी रह्यो? अणी मोबाइल ने तो आजकल का सोरा गूंगा ने भेरा कर दिया। हिन्ना वैया ही तो हुणेस कोनी। मोबाइल हाथे आणा तो कोई हुजे ही कोनी। का रे सोरा लिपण, थारी बाई कई की री, हुणी रियो का रे? कई व्यो? कई की रा? था मालूम नी पड़ री? घणो इम्पोर्टेंट काम करी रियो हूं। सोरा, थारी बाई कई की री हुण लीजे तू बके, ने नाम एक खाड़ा में नाम बाल हेड़ दूं माथा का। हुणिया कर। एक तो यो मोबाइल को ठीकरो हाथी लेणो पड़ेगा। भणे भी कोनी ना काम भी नी करे। दो ही काम नी वे धरती। कान खोली ने हुण लो मारी बात। ये सोरा सोरी तो मारी बात मानी नी रिया है ने दिवारी की साफ सफाई ने जारा पाड़ना है। तो ज्यादा थी कोट पेंट में ने घूमो मत ने अबे थोड़ा देसी कपड़ा पहन लो ने मारे हंडे साफ सफाई करवाई दो। ज्यादा बाबूजी वणी ने मत घूमो। कई की री जारा ने मुंह? मारे तो वहां उदोबा के हंडे मोशर में जानो है। आज पागड़ी बना के 9 बजे तक मारे तो वहां पहुंचनो है। उदोबा के हंडे मोशर में जाई रहो मु तो। जारा हारा थी पाड़ो के, यो भी काम मारो है कई? एक तो या सोरी ने यो सोरो ने थी, कोई काम नी आओ मारे कट भी। खाली आणा रोटा खावा ही कीधो। रोटा खाती वेला तो आणा कई नी वे। काम करवा की टेम पे तो आणा ए वे ने सब काम रे ने सब खराब वे सीधा आणा है तो। का रे सोरा लिपण, थारी बाई के हंडे जारा पड़ई दे ने साफ सफाई करवाई दे नी का रे? थारे आयो काम है यो। पापा, मारे तो काले परीक्षा है। मु तो भणुआ, मु तो जारा हारा नी पाड़ू, मु तो जाई रियो, मु तो मारा दोस्त के घरे कापी लेने वहां भणुआ। आज परीक्षा ने मारे, मो ती काम करावे। काम करवा की टेम आवे ने परीक्षा इज्जत थारे, हैं? आर का लेकर काम का। ज्यादा बोल्यो नी तो लात थी कुटी ने एटल लाखी दूंगा। चुपचाप थारी बाई कने जारा पड़ाजे। मारती ज काम करावे, अरे, अरे, मेती ती को के, मेती फ्री बेठी, या मारती बड़ी भी है, या बढ़ागा। छोरा लिपण, तू कर काम के, मैं तो रोज ही घर को काम करा। ठामड़ा मांजा ने रोटियां शाक करा ने रोज कर री मैं तो काम। अबे आज जारा पाड़ा को काम तो करनो पड़ेगा के, यो तो थारो काम है के। लिपण का भाई जी ने लिपण, थी दोई कहीं नी जाओगा। आज मारे हंडे जारा पाड़ोगा ने मारे हंडे ये सामान रखाओ ती ने साफ सफाई करवाओ। जवैया छे मोशर वोशर में, ने आएगी परीक्षा। दोई मारे हंडे रो आखो दन। कोई के गयो नी, तो देखी लीजो फिर। आज हाथ का रोटा नी मल्या था, कट रोटा नी करूँ मु तो। अरे, मारे मोशर में जानो नी। कशा मोशर वोशर में जावागा? यहाँ काम करो घर को, घणा लाडू खाई गया। अबे दिवारी आई है, मारे साफ सफाई करो मारे हंडे। मु तो नी साफ सफाई करूँगा, मारा पापा ती कराओ, मु नी करूँगा। सोरी मेती, तू रोटा शाक कर, हरक, थारे घणा हाथ ने मुंडा खराब हुया नी, तू रोटा शाक कर। देख, लिपण का भाई जी ने लिपण, थी मारे हंडे आओ हेटा कोठा में, वहाँ पेटी ने हेटी, पेटी तोकाओ ने वी सब जतरा भी ठामड़ा ठीकरा जतरा ही पड़े से बाहर कड़ाओ, जारा पाड़ा ने कसरो काड़ा, आओ, इतरू होपे आओ आज। फटाफट मारे पासे आओ, वहाँ मुंह देखो मत, काम तो करनो पड़ेगा, नी तो हाथ का रोटा बल्ले तरसी जाओगा थी। अरे पर मारे मोशर में जानो रे। अरे थी मोशर में नी जाओगा नी, तो मोशर अधूरो नी रेगा। पर थी मारे यहाँ काम नी कराओगा तो मारे जारा नी पड़ेगा। आई जाओ चुपचाप मारे पासे। का रे लिपण, थारी साल कई थी बंदी गी? जानी, मोबाइल तो घणो हारो सलावे ने। अबे थारा पग क्यों रुकी रा? जल्दी ती सला मोबाइल हरीका।